Shilizi wandzani wahe le daula Tropic FM, nyi wandru ikao nyi udunga ye matangazo yahe le daula Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu. Ngariwaswilio wakati wa ladhimu ike rimnikeni ze haki, leo tarehi 9 ya mars. Ngaridjo subutu rimwambieni uka mwaha 2024, kozi djo hudja zidjo uka sirini, kozi djo hutsatsa ya zitsodjo ka dhwahir, ze mikro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hau husi, shiwari hau hadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, nyi wangalizi ikao nyi udunga ye matangazo yahe le daula Tropic FM. Ntsosa na salamu ndo zahanyu, ngariho ntsiu ze barnamaji zahatru ikao ye makati ndanu wayo, ngamrengo shwaba shuna mina Madame Ben, swahiba Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité, Badruddin, mwandzishi jimla wahe le daula Tropic FM, la station du soleil. Amada Mohamed Dikeo, le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Ali Mbaye Bordeaux Amaravili, grand notable Abdillahi Maesha, grand notable Mze watru Abdillahi Maesha Hamara ya Raru, grand notable Jamil de la Pierre. Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambieni ukaya, kozi djo hudja zidjo uka sirini, kozi djo hutsatsa ya zitsodjo ka dhwahir, ze mikro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hau husi, shiwari hau hadile, ladhimu rimnikeni ze mada za haki za kibinadamu bo ridjo undra pvanu. Mohamed Amada Rebel, ntsosa na salamu. Mada ngarudi yari hantsi pvanu, mada ya handani ngaridjo dhukuru ye conférence de presse, mheshimiwa Colonel Takfin, mhuu wahe gendarmerie, izo ikao ndizo yaonesa hasibabu ndo mdjio harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikao wa Komori, maislamu wontsi, ngwaomba Mwenyezi Mungu, riombe Mungu ike rindjie harumwa e Ramadhani. Wananyasi wari pvadingo watsuwahi, wadjoko ifunga, Mungu ya warehemu. Ngapvo wandru ikao watrilwa harumwa listi kwatsudjua, uka mwahani wadjo ukaya kwatsudjua, na mwende hawelevu, redwenda hawelevu. Iyo nde mada ya handani. Ye mada ya pvili ngaridjo humonesani ukaya ndizo ye, ani, ye gouverneur mzamani, waziri mzamani, Mohamed Abdul Wahab, hafadhahullah, hapara ye makandida wananya washindanao ni mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, harumwa le daho djitukufu lahahe, ho mdjini Ikoni, ngaridjo tala zuzu mbali. Ngaridjo huzisa ye daula ndrongo mbili pvanu. Ngaridjo huzisa ye daula yahatru, ka zabari hindri mwandzao mdo négocier na unye wandru ikao ngwamremao Colonel Azali Assoumani, waremao ye daula, waamini uka kwatsi tengwe mbili na nyaye, zabari hindri mwandzo mnégocier makati yanu, wandru ikao ndo wamdungani, hau ye maranya wa Komori waamini uka kweli ze ndrongo izo ngazimkini hao. Zandisa, rangu wakati ze voti zarewa, ze stishihada ngaridjo zitowa pvanu sisi Tropic FM, hata idje ihundre hapvaha, ye daula ngandzao mahadisi individuel yahao ne makandida waremao ye mhuu wahe daula, waamini uka kapvadjarwa voti, waamini ukaya mpaka ze voti zila ziredjeziwa, mana hindri ne daula yahatru indza ifanye mahadisi yanu. Je, kamtsuamini hau hindri? Enyi maranya mwawadunga, ngamkubali uzinu hau kamtsukubali? Na sisi Tropic FM ngarimwambioni uka izo rambao zinu, stishihada ikao kapvatsi hata mba mushkili. Ntsosa na salamu ndo zahanyu. Athman Abdu, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wandzani, mdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, la station du soleil, si umwambiani uka ngenyao. Ngenyao wa Komori wendji wandzao wado hadalwa, no walio harumwa yezi, no watahidzani, no wambia uka ngasina pouvoir, sha ye pouvoir mngono hama ngendao na uonesa sura ya ikao ngiyo ndemevu. Ye ndemevu hindri ni yambao, nyi wandru mwahimilwa ni jeshi, maopoza waonisao, mlo na ze instances zontsi pia. Mana hindri nyi mwandzao mdo négocier? Mana hindri mwandzao mnégocier? Mana hindri mtsoulinda mwarenga mwahenda. Pvanu ngamdungwao, ngao ha ngao hayini mbapvi hanu daula yahatru. Pvanu ruma, hau mwahenda ngamdungwao, ngamdungwao, ngamwishiliwao, pvanu. Professeur Hafidh Mohamed, tosa na salam, kiango djundro nu Marseille. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze mikro za Tropic FM ngazipepeao. Asi hazi hau husi, shiwari hau hadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, bo wa Komori. Tosa na salam. Ngenyao daula yahatru. Mwaamini ukaya nganyi ya madéputé. Actuellement, daula yahatru. Mlindao le 26 mai mhentse mhuu wahe daula. Mlindao magouverneur harumwa ze trois îles mwahentsi kirasmi. Mwambao kamsamuhisa nganyi marais. Mlona ze nukta zinu zahusu le jeshi la Komoro. Eza bari hini mwandzo mdonda mwe négocier, eza bari hini ndo mwandzo mdonda mwe fanya mahadisi yahanyu, ni wamremaoni, ngebidi umani, ni marongo ya rohe. Bo wa Komori mwadunga. Isiasa inu, bo wa Komori, aminiu e daula. E daula ngedongo ende hadisi. E daula ngeandzo mahadisi yahawo ne maopoza. Apvo ngapvo ihidza, apvo ngapvo mafana, yapvo ngapvo, ani ngapvo hadile, yapvo ngapvo shiwari. Hauke shiwari, mwaba mhundu. Ihadile, kamtsu amini haudje, ngari uzisao sisi Tropic FM. Ngari uzisao. Rangu le 16, huwaswili le 17, huwaswili le 17 janvier, ze voti zirewa le 14 janvier 2024. Mkahandza mahadisi. Mkahandza mahadisi, baadhwi ya wandru wakubali ze défaite. Wo shahidi ngu, waharaya, mawatwani, wanazioni, maramu, waamini ukaya e dunia inu ngedjo hwenda zayo. Tsimwambiani ka rangu le 14 ze voti zarewa, umonda le 16, le 17, à 18, e daula ikahandza mahadisi. Istishihada ya handani ngarijo monisani pvanu bo Wakomori, ndjendje mdunge, istishihada ya pvili zinika ulizo rambao, na hutsatsaua, Wakomori watukufu, nyi mkohandzi ha pvanu, karihe ya pvanu. Tosa na salamu, mkohandzi ha nayi, na mwandzihe iyo droit yahanyu. Intsi ya leo, urongoa. Nyi mkohandzi ha ndro ndo hali kadhalika ntosa na salamu. Na rishiliye miongoni mwe maalamu. Maalimu, wanazidjana mari ya Mwenyezi Mungu, wariha wadunga, walio ndaona, Président Bourhane Hamidou hata idje hundre hapvaha. Mwana wa ustadh wahatru, fundi, kaunga mdjo mwishiya, mbapvandza, alim, yedjitekeleza baanda ya ze voti zirewa, hazonisa ke mwana wahe mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Hata hawadjo wa négocier, yambe haini ndrongo ikao ndo yaziona wa maslaha, yakubali ze défaite, zo Wakomori wadiwaza, sha si Tropic FM skarudolata. Wakati iyo, wendelee ne ze hazi zahao, inde daula. Ngudjo zamba he hanyo aye, tosa na salamu. Naam. Ukena kiasi yayo ngelazimu ye kuru wakubali wayanulia. Ima ziredjeziwa, au ima zitsiwasiwa. Harimwa eshe hisabu sha lazimu shiwasiwe. Ngasina ze mishahidi za ze video, ze mishahidi za mandzishi, ze mishahidi zonesao ka wizi udjiri haku. Haizo, bo usalama, no amani. Wa entsi ya Komori yaritsahao. Na mi ngam mono ngo pvanu bo ze média zilo pvanu. Mwambieni ukaya, nimrumiyeni mndru pvanu. Bo Sipalelo, harimwa saa tsanu na dakika za uwazi. Ngapvo mndru yanipara. Yamba uka harumwa, ni mwana wa rais. Ukaya ridje ri négocier. Kwezi watukufu wandzani, yapvo, wo ndo ushahidi wa handani nakahandza yili nimwambiyeni watukufu mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM. Ukawa yi miongoni mwe ma conseillers, hau miongoni mwa ze attachés nkuu, za ndriha za zingara zilio ndavena Président Bourhane Hamidou, makati ndanu wayo watsuledjezana, mwishe izo yahamba. Tsimwamba kani la le 17, wasuli le 18. Ukaya, wafanyihe mahadisi. Ngamdjuziso, jusqu'à maintenant, Professeur Moulina Koussoudja, ntosa na salamu. Ben shibedjwa nguni zari, kanga mdjundrawo harumwa le djidji la Singani mkatsi pvanu, ntosa na salamu. Ngamrudi ndjuzise, mrudi niuzise wanu kawo wahimiliye daula, mrudi niuzise daula. Yo nde maana apvo kosi Tropic FM ngarudungo uhomoheya pvanu. Eza habari hindri nipvo watukufu hama nda nyi mlindao investiture mwahishangiriwa, nele soroda la Komori. Ye maana hindri hapvo hamtsaha wo mahadisi tsena? Ngapvo mushkili hindri? Eza djiri hindri? Na izo kweli bo Wakomori, e daula nyi ngandzo hadisi. E daula inu, e daula yahatru inu, ilo na muhishimiwa Fakhamat Rais, Colonel Azali Assoumani. Ngwafanyao, ngwandzao mahadisi. Ngapvo makandida ngwandzao wasawa, ani warumiwa wandru wendzao wa dialogue ndawe nawo. Kutsi mtezo. Na pvo ngapvo wabalao dharuba, wepvayao fulana, walo harumwa ze janibu zontsi piya, wetezanao shere, mdru nahime, yaone zidjiriwo, yaone umujtamaa wahe ntsi, yaone e siasa yengiyo dje, mdru nahime, be daula yinu, raha kwadjatosheha, nizo natija wazihundra, na yapvo ngwambiyao baadhwi ya Wakomori uka wahundru, ngapvo baadhwi ya Wakomori ngwambao kwadjahundra ze voti. Zo nde ze dalili uka ngarandzo rimwoneseni nyi wandru uka ngamdungao Tropic FM, la station du soleil, harumwa 104.1 MHz. Ntosa na salamu, rimbushira woni kheri na salama, Naswir, Naswir, ntosa. Ngenyao. Kamtsuhima, kamtsuona waziri yahima ya défendre daula. Kamtsuona. Ye u défendre daula nde mhuu wahe, nde mwana wahe mhuu wahe daula, Nour El Fath. Ko labda mdru korongoa apvo waziri msaidie, porte-parole wa Beit Salam. Sha sisi holiho nde ze mfiya zendao. Holiho nde, yani, nde nusumbi yani rahaniyo, djini ya peu kiasi ya utosha. Wananyasi wa habari za Komori. Wananyasi habari za Komori nampa, namreme inu. Nyi wandru mwaheya mdjo koheya na mpartage émission yahatru. Haku mteze j'aime ili mwizie. Inu sumbiani hatru ketsula wa hurambiya, uke e daula ngwandzao mahadisi. Mrudi muamini bo watukufu wandzani mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM kaya, si uhadisi na sino wandru wahe daula, si uhadisi na sino wandru waremao ye daula. Ila nde maana ndo ngomwambiyani dole de bika rangu rafete maha 32. Juzi, le 2 mars. Ila nde générique yahatru inu rikuhamba. Yo nde générique rahaniyo. Haukaya ndeyi. Ko zidjo hudja, zidjo hukasirini. Ko zidjo hutsatsaya, sodjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile ladhimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Apvo nge ze janibu zontsi piya. Mlo harumwa e daula. Ngiandzo mkubali ukaya mvotewa, sha nganyi na taradudu. E maguverneri wahanyu, muhishiya juzi Humedi Msaidie, waziri ni mheshimu, son excellence, hambiya ye guverneri Mngazidja, wewe uhara ulo no wahindi uko ngawe na mvi. Huvotewa. Yauma kalima. Yauma kalima lazimu mwanadamu. Izo zidjadje. Maana namwamini zinu rambao. Maana namwamini zinu rambao. Na pvanu, kapvatsi parti yendza sheo. Kapvatsi parti ikohandziwa. Harumwa yentsi ya Komori, hama nde parti CRC. Ngamdjo djuzisa mana hindri, inde parti yatsuparuka na défaite. Inde parti yatsuparuka na défaite, rangu 2019 hata idje uhondre, leo zika zaganda. Warumu maha mitsanu, wende direct ze vote za présidentielle. E ma gouverneur wahawo watsungulwa wo wararu, paf! Hauka Wakomori ngwaaminio omwendo wendao. Ehe, nge pvane taradudu ya hindri, e pvane mahadisi ya hindri. La Tropic FM, la station du soleil, harumwa 104.1 mégahertz, au 3e arrondissement ya Marseille. Si karido shangaziwa, nana wandika wandzo waligabili pvanu hama ndzishi, tayari, sha ngariamini uka ngaridjo watosa, riri rikubali ukaya, ze natija wazitsahao, kwana uzihundra nasi, sha ze fikra, holiho ngwanatsao wakati, wakantsi pvanu warishiliya, ngariwatosao. Sha hodi, ani, horifanyila mna, izo ndrabo. Utsi ndasi. Intimidation, osoni mwa, utsi ndasi. Au kasi undjia emafumbi yontsi pia. Mwono izi nahamba, nandisa osoni mwa alimu, na idjana, ustadh, mwanafundi Mbapandza, mtukufu. Ikao ngarimheshimu, horiya, hohamba. Ula ndeze siku ze vote zarewa. Leo ngamwamini zinu nambao pvanu kaya daula ngwandzao mahadisi, e daula ngwandzao wahadisi mbapvi naona marais. Amma marais watsanu wanu, ika ngapvo wasawa waswiliwa, ika ngapvo warumwa, wasawa henda, ngwao ma indéterminés. Ngenyao, ngwao ma indéterminés. Ndjamba rais Azali, fakhamat rais kana ukansileka le 26 mai. Ndjazamba pvatsidjo heya pwamu pwamu pvanu li. Ndjazamba. Sha tsamba ngwandzao mahadisi. Na daula, ika ifile, ifile. Sisi Wakomori rahima pvanu harumwa Juzurul Kamari Muntahida, ngarandzao action, hapvasa karitsutsaha mahadisi. Pvanu hata ze tricot zila mvayao nyorukao, wahe parti CRC, ngamtsongo ulatsa wakati, kampanyi hayisa, kampanyi hayisa. Sha ngapvo wanadamu, wandzao wadjite, makurundu, wadjinike, wala wadonia. Namwambiye madhwamana walio harumwa e daula ukaya, fini, kampanyi yahisa, 26 mai raisi ngukontsi, le 26 mai magouverneur wakontsi u, ngarandzao action, mhundre hazi nyinyi, mwakao ushangiriya e daula mfanye, owatsuka ushangiriya, waamini uka ngapvo raisi, ngapvo magouverneur, waamini ukaya, ngarindjiya oharumwa e émergence. Djapvo ko ngapvo wanadamu pvoko, kwatsuamini uka ngapvo raisi, kwatsuamini uka rangu le 26 mai, kapvana uka raisi wahe daula. Ngapvo amini Wakomori wendji waliho midjini harumwa ezisiwa. Ngwaamini kwa kapvana uka raisi, e raisi kwana humkubali, ngwaamini uka kapvana hudjiri zitrendwa za mujtamaa, ani zitrendwa za honi sayensi. Ngapvo amini uka kazina udjiri, uka fini, fini yentsi iroro. Ngapvo amini uka yentsi kedjarora, hauka ngarendao harumwa e émergence. Wene watimizi. Izo ikao ndizo wandisa, pvadzima na mheshimiwa Nour El Fath yazamba juzi, haunganya. Yapvo, ika wadjibu pvatsu sisi Tropic FM rihime pvanu, hele le sheleya lahatru radise hutuba ila, ribashele ziziyeni, rihentsi. Rilawa harumwa omva wo Wakomori, watukufu mdungao e matangazo yahe le daula Tropic FM, la station du soleil, harumwa ezipimo 104, harumwa 104.1 mégahertz, ikao si umwambia nuka, kozidjo hudja zidjoka sirini, kozidjo tsatsaya, zidjoka dhahiri, ze micro za Tropic FM ngazipvepveyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao, ngaruzisao ye daula ha mara ya raru. Watukufu wahe daula, haini wakati pvadja mwaha pvanu wa Ramadhwani. Nitsoka udjuma hufanya dialogue. Nitsoka udjuma hutuliza Wakomori. Maranya Wakomori uka leo ngari ndziya wo zindroni. Leo ngarifanya udjao. Zinu ngozisa zikazana, zipandana. Ye mapesa, e daula inu yatowa yanika e magrossiste bo Wakomori rilo na maha mili. Hautsaha leo inu, Mkomori yalawe hudu, labawa, ye nyama. Ye mapesa yakaunikiwa ye magrossiste yala, ye mapesa ngayo ndahu? Ba kartula bawa hapvanu hawaswili riali 3000 eka doni. Zine ngwelo. Yewe, ngari uzisao ye daula. Hauka mhuu wahe daula, ne tsodo zamba pvanu. Al-Aqid Uthman Azali, Fakhamat al-Rais, harongowa. Katsina maha mili, watowa, havote budget. Hainika ye waziri wahe mali. Wahe waziri wahe mali hairenge, hainika magrossiste wana wa Komori. E mali izo, nyi nde mwahamba wa nyinyi daula. Ili hindri, wende wahulwa leba wa djindji. E magrossiste wao nde wahule ze bidhwaa zaho Wakomori wakohurumia daima almidrar na ndele bawa. Kao ngalitiao sumu, makati yanu, le doniha, kode, le doniha, kakutsina zitsanu, zine, ziraru, lo kartula bawa la kaufa 2000. Wa ala kulli hal, ye mapesa nyi magrossiste mwanikiwa ne daula, ye mapesa ngayo ndahu? Ye kweli mnikiwa, hau ye daula inika wandru ndawo? Wanenge Wakomori wadongo heya pvanu, warantsile bangano. Warantsile bangano rikantsi pvanu rido uzisane namna inu. Kapvadjadjoka mushkila. Kapvadjadjoka mushkila. Ngamwisheleo bo Wakomori, ka haini wakati wadja tsumu yawo. Nyi usufre, msufre mhu. Tsena safara leo ili mwambiani bo Wakomori, ka ngamdjo uduzuha. Obo nyiwo, ngamdjo uduzuha, mduzuho, subhanahu wa ta'ala, sha kartsomba Mwenyezi Mungu, hauka riziki yahanyu, ne riziki yahatru ngiyo na Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahimi, ngeni iyo, sha ngamuamini uka ngapvo wadjo kuzawo. Na nde mru tso milki riali 5000 mwezi, yalo na ulezi, yandzo yafunge Ramadhani, yahule kilo ya bawa ha riali 500, awi. Yahule kilo ya nyama, wa mtukufu, ha riali 1000, wa ala kulli hali. Napvo ye daula yamba itowa mali, inika wana wa Komori magrossiste, wende wahule zindru izo, wadje ili Mkomori yatsitaabihe hususwa wakati hama ndawo. Mal asas. Hutuba ndrovu, ze zitongo hutokeleziwa. Hutuba ndrovu, ze hutuba ngizo ndrovu. Haumrabiye mapesa ngayo ndahu. Na ala mapesa yatolwa ne mhuu wahe daula. Pvanu bo Wakomori ngami na ndrongoo nazo nimweshelezeni pvanu, mwesheleya. Na si ngariaminiyo, ngarikubaliyo. Sha ngapvo watso urambuwa. Colonel Azali Assoumani. Hapvwa ngayo upande wahe lapitali El Maarouf ila. Hauka pvapviri yezi zindji kwadjaipvuwa. Kwadjailekeza, pvo ilekeziwao. Ngariaminiyo. Sha namdjuwe bo Wakomori. Ilapitali ila, ila nyi nde mwaifanyao. Ilapitali ila bo Wakomori, nyi nde mdjoko ilipva. Sha tsi nde daula. No! Zila mali zaparwa ne banki yambwao BAD. Mtsidje pvanu mdo heswa upepvo. Ngenyao, kozidjo hudja zidjohuka sirini, kozidjo tsatsaya zidjoka dhahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepvea. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ila, ngamdjoko lipva, bo Wakomori, sha hafanya. Na riombe Mwenyezi Mungu ritsamiye ha kheri. Riombe Mwenyezi Mungu irifayi. Haini mndru yakentsi, yalinde lapitali ila. Sha ila bo Wakomori, nyi nde mdjoko ilipva, zila mali zaparwa ne banki ya Afrika yambwao BAD. Ye daula ngwadjoko lipva. Wadjoko lipva mba ndasi, ndanyi mlomo zindroni, ndanyi magrossiste. De partout. Sha na itsofanyiwa. Ba tsi haba. Sha pvanu mtsiono mlima wa sasweri zila. Eza ngamshukuriyo lapitali. Ngarihimidiyo Mwenyezi Mungu. Nane ze pare mwaida ula zitiya mezi siyo. Nane pare ili ndzanya rangu Moroni hata Hambu, hondra Mbadjini. Tosana salamu, Fakhamat al-Rais. Pvapviri yezi zindji yawo. Ngariamini. Sha nga baadhi ya Wakomori watsohelewa mvaravara unu. Lapitali El Maarufu. Ngarora honda maha minane rangu yandisiwa. Ambe na dunia. Tsamba zila mali zapatiwe daula. Zidjoko liva. Na daula woka djana mapesa. Apvo nge bo watukufu wandzani, namuamini zinu sisi rambao zinu, ukaya ngapvo wana wa Komori, magrossiste yapvo, wanikiwa ze mali zahe daula. Mi tsiparo ona mdzima hamba kana huliva. Wanikiwa ze mali izo ne sirikali. She sirikali heli wakaurenga ze mali izo. Hani mndru akautsaha ye mndru yakahumdjuwa. Ehe. Nge ya Rabbi, ipvanu pvanu rawaswili hapvaha. Ngamdhwani uka nyinyi daula ngamdjokana mwasamize mdzadze hangu ulo shindoni, yadjo hubala endrovi yahahe. Kudjo huza minyu mitsanu ha riali 400. Awi. Kudjo ihuza. Na ufundi wangu Muhammad Raja kwezi mtukufu. Amutoso na ubushura kheri na salama. Kudjo huza hazira 500, minyu mitsanu ya ndrovu, ngudjo ka obligé. Nane udjo pvale djimbi. Ngudjo waguwa, kawaswili ushindoni sha Moroni. Ra volovolo, rahula. Kamna ushinda maîtrise affaire inu kwezi watukufu. Kamna ushinda. Kamna ushinda. Sha ndo ufanya ze conférence, ndo uhima, muhadaye Wakomori, weke Ramadhani idja. Yusuf yu mna ntosa na salama. Apvo nge Wakomori watukufu. Usiku wa leo ini tsiono ndrongo ya ndjiriye, ikao ngamwisaluwe, ngamtoso kalima dzima la Colonel Takfin, mhuu wahe gendarmerie mkomori, ngamhubushuriyo kheri na mwendo mwema. Leo waonesa hapara. Baadhi ya wandru, hau ma société civile, ikao kwadjaparo ishiliwa, hau ma consommateurs, ikao karidjaparo waona wafanya réclamation hata wakubaliwa. Wandru wao pia harengwao, harengwa wo droits de l'homme, karidjaparo waona, sha hari waparo wandru wa madao. Mhuu wahe gendarmerie, ikao ngarimtosao ze juhudi, ikao ndizo yahamba, sisi Tropic FM, ngarihutosao bwana Colonel Takfin, son excellence, ukaya ye grossiste udjo djulwa ukaya hale ohe ne ya commandé. Nyama ho la douane, iwaziwa, e makarto zihwi na zihwi, makarto ya mabawa zihwi na zihwi, hadja hahuzwa tentswa raru habaya hambalihisa, ngudjo zingarwa yaremwa lamanda na zifungo haki. Sha neke kweli. Izo ndeze ntosa pvoko sisi Tropic FM ngarishukuriyao, mbwana hama ndizo zidjiri harumwa entsi. Huzamba ndo hamba, watsidje wandru pvanu bakana uledjeziwa. Hauka ngawo ma grossiste tsena, walio harumwa entsi iyo, ngwa profité we daula iyo, hauikia tashi. Surtout wakati hama ndaono. Oui. Ye daula yo hufanya mba ndzia, mba ntiti. Sha ngapvo wako profité ze occasion. Ayi, pvala riwono wakati ye ntsohole la Onicor lila. Ntsohole ya Onicor yakaufara 1600. Ayi, 1400. Hapva ini waswili ra 3000. Apvo nge Colonel Takfin, muhishimiwa, namriye le bala Mnyezi Mngu, badjindji. Msaidiye wo wa maranya wa Komori. Sisa le jeshi lahaho. Sha mtsitso rantsi gendarmerie iyo, wado enda we sakaze wandru. Handrongo zitsona tamba mba mradi. Ya husu siasa. Pvandru pvahanu mwezi mtukufu wa manda unu, aladhimu msise gendarmerie, mwonese daula. Sha tsi de ze intervention zila mdo wenda wo ze kagulu zila, ndaunu, ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ye Islamu, Komori yafunge Ramadhani ha wema. Ne ntsi iyo ketsina mba pvahanu pvo peteya, kapvatsi mbahazi. Sha omwe msurveiller ye maraia, kwezi Colonel Takfin. Kadjarenda ndrongo. Msurveiller maraia. Msurveiller maraia ze bei mwa zindoni. Msurveiller maraia hususwa nde ma grossistes, kwezi Colonel Takfin. Mheshimiwa. Hauka wo ndo pvahanu daula iko uoneha, unu mwizi wa udjana tauba, unu mwizi. Zo nde ze rayi zahatru si Tropic FM, rakandza dje rone se pvanu, pvasa la mada ndzima ngaridjo dhukuru, ye mada yahe parti APC. Sha ngaritimizi upvandrao. Ze interventions mko uzifanya harumwa ye midji. Wakati wahe ze voti za rewa zila. Kazitsi ndjema, kazidjaka ndjema par rapport ya leo ika mfanya interventions zidjo ka maslaha harumwa ezi isiwa za Komori. Rangu Ndzuwani, rangu Mwali, rangu Ngazidja. Kuzidhibiti ndo hamba Moroni pvo na Msadjadja, na rentsi upande wahe ze ndzia. Nde ze bidhwaa. Na apvo, kamna udjuwa obligé wadzadze hatru, ni makoko hatru, no wanaume wananyasi, walimao, ikao, ze produits wazitriyao harumwa, ze bidhwaa wazilimao, izo ngazi nde douane wao. Harumwa nde douane ya Moroni, ne la douane, iyo ngiyo pvo dju, iheya ipvanda, ngiyandzo mwarume hambwe pvo. Hawelevu, mwanike ndrongoo, ikao, ye mkomori yahundre. Mba hindru yale, yafuturu nda yeno wana, ha salama. Sha, ze mali ikao ndo zarengwa. Ni daula hatru. Mwazinike ma grossistes. Ma grossistes pvao warenga. Eka mwanyisa, nyi ndo mdjuwao. Eka ya wao warenge, nyi ndo mdjuwao. Sha mi ngamdjo kaye daula, yotsota fidjo la koka, wakati ye Ramadhwani inu ike idja, ngari aminio, uka leo Colonel Takfin hamba, kena ukiri. Kena ukiri. Yapvo ritoswe mwa he gendarmerie. Ngari amini uka bi idhinillahi ze ndrongoo za zizo ngazidjo fanyiwa. Ka wadjibu riba. Ngariba yao mpango watru unu. Hasibabu. Usiku wa leo inu riono Mohamed Abdul Wahab. Président wa she isiwa sha Ngazidja mzamani. Waziri wa affaires étrangères mzamani. Ministre wahe mahakama. Uka leo upara wananyi. Uka wahutubiliya, mrenge décision ukaya, muhimi, contre Colonel Azali Assoumani. Urongoa zindji, mheshimiwa mtukufu, ngari amini ukaya wakati nda unu, sha, mtsido ndjia mo malahoni hanyu mwe tsatsaya, mana nga ubaundhi ya wakomori ngwandzao zitrendwe ayi makati ndanu wayo. Ndrongoo zindji. Apvo ze twamaa ikao mwoniswa Komori, nazindje ndziani. Montsi. Mtukufu hama ndawe Mohamed Abdul Wahab. Huzamba ngo kaya miongoni mwa wanadamu mwenda mwafentiwa harumwa ze assises. Sha wo ika wadjibu mwende, hauka nyi wangu mwarobisha harumwa entsi. Yapvo zidjorisa, ika fikira hama ndizo, zidja ngazitsangao kamdjahundre ha miongoni. Huzamba ngo, sisi wahandru meri kubali. Sha rika humwambiyani uka zila kazina upase. Mwambilwa uka zila kazina upase. Zila mali za kaula zaminyiwa. Mwono ze dalili. Kwezi mheshimiwa Mohamed Abdul Wahab. Dhwamana jimla wahe parti APC. Ikao ngari hustehiu, rawe, oro wandru ikao mdungana, ngamfanyao ye siasa pvadzima, mwatoa ze griffes, mwamba msa mtoa ze griffes. Hwamba kalima, pvala harumwa ye hutuba yahaho. Huonesa ka Mohamed Ismail, conseiller wahe mwa daula, hamba e udjo yiba na parwa mwidzi. Uzamba. Swadati. Ngamuamini uka ze voti zila zihibwa. Muamini uka ze voti zila zirengwa. Ne le jeshi linika Colonel Azali Assoumani. Ne magouverneur wahe. Yapvo pvanu namuamini ko pvanu makaza manyu pvanu mpaka haki yanyu idja. Muaminiana, hususwa mndru hama ndawe mtukufu hama ndawe wa sharia, uaminiu. Ukaye ngapvo mahala pvoko lazimu mbire. Yapvo ndjia. Uoniswa nanyu. Hususwa mtukufu hama ndawe Mohamed Abdul Wahab Ali Jamalile. Na raona ze ngao zahaho, uka miongoni mwa wandru waka ufanya sharia shaya Union des Comores. Uka miongoni. Miongoni. Hudja huzinisiwa harumwa assises. Hudja huzinisiwa harumwa dialogue. Hudja mfanya mouvance présidentielle, mtsanganyiha, humbe nimsaidia habaki harumwa yezi, nyinyi nganyi masho, nganyi hao. Ze fikira zahanyu kazidjarengwa, ze fikira zahanyu zilatsiwa, zirendwa hama difu, latilwa nazi, lahamlwa, ze ntsahi zalatsiwa. Na nyi tsi wandru waladhimu mfanyilwa ndrongo hama ndiyo. Ngo amini zo mwarendwa, yapvo na mzingarane. Ndo, ndo, ndo. Nyinyi wandru wahe siasa ye makati yanu. Mlapvisane amini, mkubali nyinyi maopoza, kamrentsi wala na matrahizo, wakaola hahulwa, baurisa. Mfanya hazi mlipvwa mishahara hata. Kamtsudjuwa ndrongo indrini. Na apvo kamtsuona mwedji, minya ze personnalité zanyu. Lazimu rizambe bo Wakomoro watukufu. Wendji warema Colonel Azali Assoumani. Wahulwa. Wandji harumwa daula. Ehe, yapvo wewe ngofikiri dalili unda hii, mahudu ngapvo, udja mrubani, mwanaho ngudjo dunga. Kadha wa kadha, isho nde sharanganya yentsi. Isho nde shauwa yentsi. Nitsukaliwa mndru dja nketsi pvanu ndreme mwahe daula pvanu hata mahudu yanipare. Riparwa hula mapesa, wishe mndru ya détourné. Kamrantsi. Na mzingarane yapvo, ndo, ndo, ndo. Be daula kwana upvatse mihono pvao. Wamba kwana upvatse mihono, wamba mpaka mpakani wa konti hata jusqu'à 2030, warese voti. Tsena, wao, wao, wao. Apvo bien sûr, kama baziba, ngwadjo unika weya djo kuhandza. Pvanu ngapvo Wakomori wendji wambao uka kapvatsi maopoza. Sisi ngari amini uka ngwao maopoza, si Tropic FM, ngapvo maopoza. Irudi ngari amini ukaya e maopoza ngwaona hazi zilio pandwa mwana. Zifanyiwao pvondze. Ngari amini ukaya e maopoza waka 2019, tsi nda wanu walio leo 2024. Wandru wadji waendjeza, na wo ngwaona. Djirima, zidadi runde zira mwanisa nuka e daula ihundru ze voti, e daula nge amini uka ngwadjo kansu le 26 mai, sha ngwarudi utsena weredje dingoni wadja, wetsaha dialogue, wandze mahadisi ya, wo ngapvo taradudi ya. Wo ngapvo taradudi ya. Yapvo, ngamfikira ma ze dakika zahangu zisa zihisa, nitsipvendze nihe pvanu, nilatse wakati mwindji, rirongoza mheshimiwa mtukufu Colonel Takfin, uka ze anzma mwarenga, na msaidie Wakomoro harumwa Ramadhani, msaidie mdunge ma grossistes wao, e grossistes udjo fanya bêtise, mumlaze ubao, rirongoza e sirikali yahatru, e wizara yahe mali, uka mtowa mali, ne mali izo za mali za Wakomoro, mnika wana Wakomoro, ma grossistes, wende wahule ireo na bidhwaa, wadje waduhulize Wakomoro ha bei za urahisi, wadje warenge ze mali izo wali, kartsudjuwa mlina nyinyao, kartsuwaona, kartola bawa hapva hainu, ngalidjo waswili zihwi kume, kartola nyama hapva ngalidjo waswili zihwi kume naya, na apvo iyo tsi haki wa ala kulli hali. Na apvo e daula itowa. Ritoso Colonel Takfin. Apvo ngari mbushironi kheri na salama na amani. Na upveshela marahaba, fundi wangu Muhammad Rajahu liyo kantsi pvanu, ulatsa wakati hata hunishilia. Ngamuhutoso, rawere mrumshe rowana, masihu mema ya kheri. Ngarudjo honana, bi idhnillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.